Al di Gnovis dal Mont. O viergìn chest apontament cun Gnovis dal Mont fevelant da la tierce edizion dal cors di furlan inmaneât dal Fogolâr di Buenos Aires, il prin al mont a partî tal insegnament da la marilenghe dal spagnûl, e a fevelânt a son i stes furlans di di là dal oceani. A Mai a son scomençâts par tierç an consecutîf i cors di furlan de Societât Furlane di Buenos Aires. A son i unics cors in dut il mont par imparâ il furlan che a partissin dal spagnûl. Rose, rose. Y en ese caso no es rosse. Il cors Furlan di Zero, in chescj trê agns, al à vût plui di 100 personis che si son svicinâts ae lenghe furlane, graciis al colegament online cul Fogolâr. A son arlêfs di dute la Argjentine, ma ancje Uruguay e cun di plui Barcelone, Atlanta, tai Stâts Unîts e de Italie. Il cors Furlan un pas indevant al è un veri grup di studi di lenghe furlane, culture e leterature par chei che a son rivâts a capî, fevelâ e scrivi par furlan. In chel sens mi à fat ricuardâmi di un conte, lu conossarês siguramente di chi, che si clame, nel sens che, no, di robe teribili fate a una persone debil, che si clame La gallina degollada. Al cjape dentri int che ogni vinars si cjate par condividi la passion e la braùre pes lidrîs furlanis. I docufilms che a son te Rai a fasin une racuelte pluitost puntuâl de sô vicende in Friûl, il rûl de sô mari. Brâfs! Mandi! Ta la sede da la Societât Furlane di Buenos Aires al è stât fat ancje il campionât metropolitan di tango da la citât, une manifestazion une vore sintude che e à fat rivâ ta la sede dal Fogolâr desenis di apassionâts dal bal tradizionâl argjentin par viodi a l'opare i miôr balerins da la citât, ducj sot da la bandiere furlane. E si spostìn cumò di Buenos Aires a Milan, dulà che si fasarà un aveniment serâl pai 30 agns che al è muart David Maria Turoldo, un event organizât dal Ent Friûl pal Mont, dal Centri di Studis Pari David Maria Turoldo di Coder, dal Ordin dai Sierfs di Marie e dal Fogolâr Furlan di Milan. Poesie al è tornâ a fâ il mont, poesiis e cjacaradis vie pa la gnot al è il titul dal concert che si fasarà ta la Basiliche di San Carlo al Corso, sabide dopo di misdì a las 5. E ancje par usgnot al è dut, Gnovis al torne doman di sere, mandi e buine serade.